Cou re? Klose. Au si rapi kai nggomi re? Baju bou, sapatu bou, sanda bou, de mbei ja nahu ke ni sabua-bua rau sanda re. Nggali ake lengae. Nggali au si, eda nahu dei Shopee 9.000 co'i sanda ndake. Ber nggahi 9.000 ede ni. Rapi nggomi ke sanai-nai ku pala tiwara lao kaina. Kambing, rapi ke lain masalah wara hasil atau watina. Nahu rapi kai ke karena nahu kaco'i sarumbuku. Di au kani ke baju mci'i, wara baju mtaho. Kombi si pala rapi dou ma lao di kantor bupati ka wara hasilna. Dou ma nggende ro? Kombi ni. Dou ma nggende re. Masa? Rapi kai nahu ke Hasae, nahu ma nikmati nikmat ra mbei ba Ruma, sura aina sombong ku pa. Nggomi mbei ba Ruma nikmat, ma wi'i kapi ku dei tabu. De cumpu kaina rewo sara mbe'e. Wi'i kai nahu piti ku ka Klose, di ngga'u kai ku wunga susa pede, dalam eli nggomi re. Nuntu Hasae tuta jam, tiwara ma lai lao dou toke, nahu bato tuta na lao honggomu. Tiwara dou ma kanta nggomi tabu, pala nikmati ja ku sarundena, ain wi'i tabu sara'a. Tio pu rewo nggomi sama lao rewo mbe'e, ti kani konemu baju re. Wara si nikmat mbei ba Ruma re sedeka sato'i, wi'i sato'i, ngaha sarundena, aman dunia re. Wara si piti nggomi re weli wea ja baju nahu ni. Ake tahom da taho re, wara piti ndai raha piti dou. Sifat Balanda ku wa'amu nggomi ke. Mai, mai. Jainudi. Oi. Jainudi. Oi. Au mai pana kai nggomi Klose? Tio ja pu baju ma ncihi ncao lao pahu sia ke Jainudi e. Wara ede lenga, nggara baju ma ncihi ncao lao pahu sia si wara. Tampu'u ma co'i 20.000, ma sampe 100, wara mena amba nahu ke. Tinggal pili lalo pa nggomi lenga e, wara rau kaos ni, kaos di lao jama'a kai pa ake, amba nahu ke ncera. Selain baju doho re nahu rau wara ambak sarowa, sarowa Levi's, sarowa kain wara mena, ake conto sarowa kain ke lenga. Loa di lu'u kai nika, loa lao sampela kai, lampa-lampa kai bebas. Nahu rau wara ambak sapatu, sapatu bune model rawa kai biduan Mbojo doho re wara. Ma na'e-na'e dese balu, jam tangan rau bune tuta nggomi re wara. Persis bune tuta nggomi jam tangan wara. Ncera pa co'ina ni, sura ngawa nggomi pa ni, harga 100 re taho rau pa ni ru'u ba nahu ke, kana sato'i. La Cristiano Ronaldo labo la Haji Benzema pernah mai belanjan ara ake, bahkan pemain Madrid wara ma ndadi karyawan ara ake, la Abdullah ngarana. Ma ne'e si nggomi belanja re ma ne'e pa ni. Nggara pemain Madrid si ma belanja, nahu di ma borong amba nggomi ke sara'ana, nahu di weli ka'orena. Ore lalo Hasae. Sura aina weli ba ndai pa ni, weli ba nggomi ja pa re. Ira, de tani.